U Bernard N Marak MDC u la ther pyrshah ïa ki nongïalam ka EC jong ka GHADC, kiba la ai kam consultant ïa u Sumit Kumar Jain, uba la pass tang Class 10 ha ka dor 8 klur tyngka. Ka GHADC bad u Bernard kim shym la batai ki kamram jong u Sumit kum u consultant u dei ban leh na ka bynta ka GHADC. U Bernard u la kylli ha kano ka rukom ka GHADC kan pynlut haduh 8 klur tyngka na ka bynta u consultant. Katba ka GHADC ka kyrthat na ka jingkyrduh pisa. Nalor kata u Bernard u la ong ruh ka don ka jingïadei hapdeng ka EC bad une u briew ban ïa kyrthai ïa ka pisa paidbah. U Bernard u la dawa ban ïoh ka jingpynshai na ki nongïalam ka EC jong ka GHADC. Adita salrangna skang anga saksa mande jean an·tangko consultant niming district council baksa agreement-ona re·bahachim, memorandum of understanding iako sign ka·achim. Aro chinga session-oba consultancy fee niming crore 8-ko mesoka. Aro crore 8 tangkako bina advance payment ni dakna gita memorandum of understanding-o soi ka·gimin donga. Aro unigimin anga dingtang dingtang gadango sandianiko dakaha, mane ia mandera angni constituency-ni mande ong·a. Aro ia mandera class 10-kosan pass ka·kuaenga. Aro consultancy-ni maming degree-ba dongja, minggipinara trade license mamaba dongja, jeko gipin jat ong·genchimode trade license-ko taina nanga. Trading for Non-Tribal-ni agana TNT. Da·ode anga office-oniko gimik gadango sandinion, bio TNT-ba dongja, aro mongsongbate consultancy firm-na bio maming sorkarini gita ba council-ni gita bina kam ka·china gita bil on·ani dongkuja. Indiba, district council jean indakgipa gipin jatrangoniko an·chingko naljokna nanga, chekna nanga, aro an·chingni ain gita ino jeko an·ching da·o ja·rikna nangenga. TNT-ko je business-ko ka·naba nangtelachim. Ua TNT donggijaba mande baksa ge·sa songgrikaniko dake crore 8-ko bina advance payment ka·na nibing tik ka·aha aro mitam tangkarangde gamba gamjok. Aro ia mandeni bimingara Sumit Kumar Jain Bora ine minga. Jean an·tangko CA niming haida, bian an·tangna aganama ma council-on maiba dakgipa gualaniko dakahama, district council-ni executive committee-ni meeting-o bikode CA inen sea. Indiba jensalo anga uko mesoke on·aha, bia CA ong·ja, bia degree dongja, bia license dongja ine aganaha. Unosa, ua CA ingipa kattako uamang ra·gala. Indiba, ia agreement-onide ra·galkuja. Da·ode, ia angni ia ong·enggipa obostako public-na parakanigimin, iani kosako inquiry ka·na gita District Council ge·sa committee-ko donataha, one special inquiry committee nina, SIC. Aro ua SIC-ni miksonganiara ia angni ia mandeni kosako agangipa janapgipa kattarangara kakket ong·ama ong·ja. Uarangko nina gita skanggipa ong·enga. Gnigipara angkoba summon ka·gen. Maina angni agangipa kattarangara balwaonima, ma ong·chongmotama iako nina gita. Aro minggipinara, uamang ia kamko ka·anichi ba ia mande baksa songgrikani dakanichi mingsako na·simangna u·iatna sikenga. An·chingde council-de GST tax-ko gamna nangenga. Maina center-ni tangka sokbagipaniko an·chingara 1% TDS-ko deduct ka·na nangachim. Da·ode ua 1%-ko deduct ka·jani a·sel, da·ode an·chingnade show cause sokbajok. Aro show cause sokbaani gimin, da·ode iako an·chingara gamna nangengachim sorkarina. Da·ode iko gamani pal, dingtang dakgipa ramako re·na gitasa ia Sumit Kumar Jain ingipakode bia uamangde rakkijok. Indiba beben, rakkiani gimin, mamungde ong·jawachim, indiba bia experience ong·gipa mande ong·a ong·ode. Aro ain gita, bia trade license, trading license, bia TNT dongbebea ong·ode, objection dongjawachim ong·aba. Indiba, da·alo an·ching a·gilsak gimikonikon gipin jat re·bagipakode an·chingde chekna nanga aro TNT donggijaba mandenade an·chingde maming songgrikani ba maming bading chiwalani bilko on·na man·ja. Iani gisepo ia mandenade maina on·aha? Ia sing·anisa angni sing·ani ong·enga. Aro minggipinara da·o an·ching je tax-ko sorkarina gamna nangenga. Mongsongbate center-oni on·atenggipa tangkarangni an·chingde jeko GST katina nangachim. Ua tangkarangko da·alo an·ching boripilna nangenggipako da·alo an·ching borijagenchimode. Knalo crore, da·alo crore 32 gamna nangenga. Indiba knalode haida crore 100 bate penalty sokbanaba donga. Aro uako gamna man·jagenchimode, na·song iako gamna man·ja ong·ode council-ko chipe donbo ingipaonaba sokbanaba donga. Jeni gimin, an·ching da·alo ia tangkarangko ia ong·gijagaba ba nanggijagipa manderangna koros ka·na batede sorkarina gamna nanggipa gamo nambata ingipasa angde da·o ku·rang on·enga. Uni gimin ka·sarangni ma·gipa pagiparang an·chingni council-ni consultant niming MOU sign ka·gipa ong·a aro crore 8 bede advance tangka ine bina gamna gita council tik ka·jok. Crore 8-ni ja·manba changgittam installment on·na nangkugen. Maiba dike iako crore 8-kon changbri dike gamna nangnaba donga. Aro changbri dike gama ong·ode, je tax-ko an·ching sorkarina gamna nangengchim ua apsan amount-ona sokenga, chong·motan crore 32. Uni gimin ia tangkako sorkarina gamani palo saobarang ia Sumit Kumar Jain-ni bimungo okki cha·nade joton ka·jaengama? Saobade iako ia mandeni ki·sango donga ineba an·ching nikna gita man·a. Saobade donga ia mandeni ki·sango. Aro jeni gimin da·alo ia mandeni gimin anga public-na badalon ia inquiry committee-ko songataha, aro ia inquiry-ni committee-ni through uamang ia mandeko naljokgenma, ma ia mandeko ia agreement-oniko ra·ongkatgenma sing·anide iasa. Maina crore 8-ko gamani ramram katta ong·ja council jean an·tangni employee-rangna betonkon on·na man·jaenga. Chinga ia gipin jat class 10 mamang ong·gipa consultancy-ni da license donggijagipa aro jeko an·ching sorkarina tangka gamna nangengchim unoni naljokna gita ia mandeko hire ka·anira ong·chongmotja niam gita ong·jani giminsa anga jeganenga. Uni gimin sakantian iko u·ie ra·bo aro ia mandeni da·o ra·enggipa tangkade an·ching A·chik chadamberangna bang·a bi·sarangnan haida kamko on·na man·aba dongachim. Maina ia educated graduate ong·gipa an·chingni A·chik bi·sarang economics-o pass ka·e PhD dake donggiparang bang·pret. Uamangna ia kamko on·on nambatpilgenchim. Minggipinara da·alo an·ching ia tangkako betonna jakkaloba, betonnaba ia adita gadang on·ade an·chingni council-ni employee-rangko dakchakgipa ong·gen. Uni giminsa council-ni tangkako skatang dake jakkalaniko angade rakken jegala, aro ia committee-ni sandianichi ia mandeni kosako je angni sakki on·anirangko uamang nikani ja·mano ia mandeko ia agreement-oniko ra·ongkate una gamgimin tangka gimikko watpilchina agangenchimode mitelgen.